ने जठे एवड़ रो ग्वाळो एवड़ में ऊभो। अरे। पूछ्यो, रे भाई, राजा रा आदमी नी मोड़ा की करो? हाँ। मूंडो उतरियो की करे? अरे। यो लंगडी थरवे जो की करो यो? वियो। के मूंडो कहूं उतरे रे, किणे यज्ञ कीवड़ो वे तो आदमी जोवों। जोवो। एवड़ रे ग्वाळे कयो, बंदे रे 99 कीवड़ा। खमा। इणे के बेटा, एक रा ई जोंदा पड़ता न ओ के मारे 99 यज्ञ कीवड़ा। अरे। जा न राजा ने कयो, बीजो तो कोई मिलियो कोनी। अरे। अने एक आपणे गोम में एवड़ सारे, वो के मारे 99 यज्ञ कीवड़ा। कीदुड़ा। राजा के रे, वणी लाओ। अरे। हमें राजा रा हलकारा गया के थने रावळे आवणो कयो। कयो। तो राजाशाही राज हो, ग्वार रा तेल पड़ता। अरे। उणे हाथ जोड़िया। खमा। के बाबजी, रावळे हूँ हालूं तो परो। अरे। पण मारे एवड़ री निगे कुण राखे? राखी। ओ एवड़ हूनो रे कोनी। राजा रा आदमी के रे, एवड़ 2 दिन म्हे परो निगे राखों। अरे। 2 दिन म्हे परो सारों एवड़। अरे। हमें राजा रा आदमी भले एवड़ सारे। खमा। पण दुनिया में गरज इतरी मीठी है। अरे। गरज जितरी कोई वस्तु मीठी है कोनी। गरज बड़ी बावळी जोंगर मोंदा पूत। पूत। है गरज बड़ी है बावळी जोंगर मोंदा पूत। अरे। अरे सावण पावे सासड़ी वे जेठो पावे दूध। अरे मतलब री मनवार मीठा जिमावे सूरमा। सूरमा। अरे बिन मतलब मनवार राब न पावे राजिया। अरे गरज से अर्जुन हिंजड़ भयो, गरज से गोविंद धेनु सराई। सराई। अरे गरज से द्रौपदी दासी भई, गरज से भीम रसोई पकाई। पकाई। अरे गरज इण संसार में बड़ी, गरज बिना कोई आवे न जाई। जाई। अरे कवि गंग कहे सुण सा अकबर, गरज से घर गुलाम रह जाई। रह जाई। दुनिया में गरज इतरी मीठी। अरे। राजा अर्जुन हुआ, बाणावली राजा। अरे। आज दिन तक इण धरती माथे एड़ो राजा वियो कोनी। जिको ने 1 वर्ष अज्ञातवास काटणो हो। खमा। जणो राजा विराट रे उठे जा, आपरो नाम बदल। अरे। और हिंजड़ो बण रहणो पड़ियो 12 महीना तक। अरे। और भीम पांडु जेड़ा जोधा। खमा। जको ने 12 महीना तक आपरो नाम बदल राजा विराट रे उठे रसोइयो बण काम करणो पड़ियो। अरे। और सती मां द्रौपदी साक्षात जोगमाया रो अवतार। अरे। जको ने आपरो नाम बदल परो ने उठे दासी बण रहणो पड़ियो। पड़ियो। गरज इतरी मीठी वे। राजा रा आदमी के एवड़ म्हे सारों, थू जा रावळे। ओ गयो राज कसेड़ी रे मोंय। अरे। एवड़ रो ग्वाळो सोनो रे रे कोनी। राजा री नजर पड़ी। अरे। राजा के रे, थारे यज्ञ कीड़ो? खमा। वो हाथ जोड़ के बाबजी, एक कोनी, मारे 99 यज्ञ कीड़ा। कीदुड़ा। 99 रो नाम लियो, राजा आपरे आसण माथूं बैठो वियो। अन हात पावंडा हामे गया। गया। जा न उणे हाथ जोड़िया। अरे। के रे बेटी रा बाप, थारे कने 99 यज्ञ रो फळ है। अरे। अन मारे नाम माथे एक यज्ञ रो फळ कृष्णार्पण करे परो। खमा। एवड़ रो ग्वाळ थोड़ी देर राज कसेड़ी में ऊभो रियो। अरे। ऊभे ऊभे मन में विचार कियो। कियो। के कठी जागण जमे में जाऊं। अरे। कथा कीर्तन में जाऊं। जाऊं। कोई संत महापुरुषों खने जाऊं। अरे। जाऊं जठी बाबा आ ई बात करे के जागण में जाणो, एक पावंडो एक यज्ञ रे बराबर वे। आ बात हाची है के बाबा कूड़ा ई डटा दे, दुनिया ने पंतरावी है? अरे। आज आयोड़ो मौको, तुमार देखो परो। हाथ जोड़ ने कयो, राजा साहब, एक यज्ञ रो फळ थारे नाम माथे कृष्णार्पण कर देऊं। अरे। ब्राह्मण ने बुला। खमा। हाथ में जळ भर। अरे। और संकल्प भरे, हरि ओम तत्सत कहतो हुए तो राजा रो शरीर कंचन वे जेड़ो। अरे। राजा एवड़ रे ग्वाळे ने कह रे, बेटी रा बाप, 99 यज्ञ रो फळ हो। हाँ। एक थे कृष्णार्पण कर दियो। अरे। लारे किता रिया? 98। 98। राजा के एवड़ आगे थने भळे रावळे आवण रो टाइम मिले कोनी। कोनी। अन सतो आयोड़ो रावळे में। अरे। अन एक दो यज्ञ रो फळ भळे कृष्णार्पण कर दे। अरे। एवड़ रो ग्वाळो के राजा साहब, यों फोकट में को मिले नी, ओ ई मारे तुमार करणो हो जणो एक ही कियो। कीदो। तो दृष्टांत रो भाव है। अरे। कि हासे जीव अगर जागण में जाऊं, संतों रा दर्शन करणे जाऊं, हासे जीव एक पावंडो एक यज्ञ रे बराबर वे। जणो हेमनाथ जी महाराज के। अरे। के निंद्रा झूठ कपट के कहणा सुण ले मेरा। मेरा। और जे तुम कहणा करी गुरों रा कट जाय बंधन तेरा। निंद्रा झूठ कपट ने त्यागो, नहीं आवे जमड़ा नेड़ा। नेड़ा। है निंद्रा झूठ कपट ने त्यागो, नहीं आवे जमड़ा नेड़ा। नेड़ा। और सत री संगत में चेतन रहणा, उठे अमीरस वरसे गेरा। गेरा मन रे, कहणा सुण ले मेरा। मेरा। जे तुम कहणा करी गुरों रा कट जाय बंधन तेरा। किन्नी भूंडियों करणी। अरे। किन्नी कासड़ा करणा। करणा। किन्नी हगपणिया तोड़ावणा। अरे। किन्नी घर बिखोड़णा। अरे। अगर दुनिया में भलो सावे तो पहला ए छोड़ दे। अरे। और निंद्रा करण वाळो तो है नी। खमा। जको सुगलियों करे नी। अरे। उणे तो कबीर साहब कयो, थू मरजे मती। हाँ। मरे तो थारा बेटा मरजे, पण थू मती मरजे। अरे। थू मर गयो तो मारी सुगलियों करी कुण? कुण? सुगलिया थू मत मरजे न मरजे थारा पूत। पूत। और जीवतो थू सुगलियों करे न मर जाई हो जाई भूत। भूत। और थू मत मरजे सुगलिया, मारी निंद्रा करेला कुण? कुण? के सुगलिया उड़ जावेला ज्यों बाळू री रेत। रेत। और जड़ा मूल से जावसी ज्यों मूळी रो खेत। खेत। और थू मत मरजे सुगलिया, मारी निंद्रा करेला कुण? के सुगलिया थू गळ जावेला, ज्यों पाणी में लूण। लूण। अरे कहे कबीर मारो राम धणी है, थारो धणी है कोण? सुगलीखोर रो राम जी धणी है कोनी। इण वास्ते लिखे, ए मना जी, निंद्रा झूठ कपट ने त्यागो, नहीं आवे जमड़ा नेड़ा। नेड़ा। और सत री संगत में सेतन रहणा, उठे अमीरस वरसे गहरा। जागण में जा। अरे। उठे शब्दों रे माथे मनन करणो। खमा। उण बात ने ओळखणी। अरे। तो उठे जागण में जाणे हूँ भलो वे। खमा। नहीं तो ऊं खोटी होणे कई मतलब कोई है कोनी। पछे तो आज हमें जागण है नी। अरे। ज्यूं जागण हो। अरे। अब रात्रि थे जणो 1-2 बजे रो टाइम होयो। हाँ। महात्मा जी कह्यो के भाई हमें जागण संपन्न करो। अरे। देखो कोई दही ने घिरत ने नवा ने पंचामृत बणावे। अरे। वो पंचामृत एक बाई ने झलायो के हेंगों ने सरणामृत दे दो। अरे। एक वा बाई हूती। खमा। देखो उणने कह्यो, ओ सरणामृत ले रो, हमें जागण पूरी होगी, उठ जा, ऊंग ले। अरे। वा ऊंग रे मोई के मैं रे सुण पिण को लेनी, मैं रे सुण पिण को लेनी, यो कियो। अरे। उण बाई हथाळी यूं पाधरी करा न माडी दो समसी वो है सरणामृत दियो। दियो। पण पीणो तो उणे हाथ है। अरे। उणे पीणो ही कोनी। पहला बूढ़ियों रे टाइम में अपणी माताओं बहनों ऊन रा धाबळा पैरती। अरे। ऊन रो धाबळो पैरणे हो। अरे। वा हथाळी रगड़ दी उण धाबळे रे माथे। माथे। हमें उठूं रवाने होया, ढोणी पड़ती बेटी 10 किलोमीटर आगी। आगी। थे ढोणी गया जेड़े बेटी दिन उग गयो। अरे। जेड़े नैनो टाबरियो हमें दौड़ न आयो, माँ, माँ, के हाँ। हाँ। के आपणे लापड़की गाडर है ने उण घेटियो मर गयो। मर गयो। के सोरा मने ठा हो, बाबे सुण पिण दे हो नी जणो ही मने ठा पड़ गयो। अरे। आ तो सोरा मैं ऊन के माथे रगड़ी जणो ऊन की ऊन माथे उतर गई। उतर गई। चार पगों माथे उतर गई, नहीं तो सोरा हमें थारे बाबू हूता को जाते। हाँ। अरे सत री, आई सत री संगत में सेतन रहणा, अमीरस वरसे गहरा। गहरा। मन रे कहणा सुण ले मेरा। जे तुम कहणा करी गुरों रा, कट जाई बंधन तेरा। ऊंडा ऊंडा नीर अथंग जळ भरिया, भरिया अमृत वेरा। वेरा। हैं, ऊंडा ऊंडा नीर अथंग जळ भरिया, भरिया अमृत वेरा। वेरा। अरे भाई, सुगरा वे तो भर भर पीवे, नुगरों रा खाली फेरा। वो तो हुगरों रो काम। अरे। और मिनख जन्म ले। खमा। अने धरती माथे ने गुरु नहीं किया। अरे। जद तक मिनख रो जन्म अधूरो। गुरु बिना माळा फेरता, गुरु बिना देता दान। दान। दान नहीं है काम का, तुम वासो वेद पुराण। नहीं तो के देव ऋषि नारद भगवान गया विष्णु भगवान कने। अरे। नमस्कार किया। हाँ। दंडोत करिया। अरे। और घंटो 2 घंटा हथाई करी। करी। अने हाथ जोड़ नारद जी के विष्णु भगवान ने के बाप जी हमें होरा बेजो। हाँ। उठूं प्रस्थान करे। अरे। गेट हूँ बारे निकळिया। खमा। जेड़े विष्णु भगवान लक्ष्मी ने हेलो करियो। करियो। के गारो गोबर लाओ। अरे। अन जठे नारद बैठा ता नी। हाँ। उठे आंगणो नीपो, अबोट करो। अरे। जेड़े नारद जी गेट माथे या हुण लियो। अरे। नारद जी पाछा आया। खमा। विष्णु भगवान ने कह्यो, बाप जी आयो जणो तो आदर सम्मान कियो। कियो। अने हमें लारूं यो गोबर पोता कीकर लगाओ? हाँ। आंगणो कीकर नीपो? के आप ब्रह्मा पुत्र हो। अरे। जणो मैं आपरो आदर सम्मान कियो। खमा। पण थे नुगरा हो। अरे। और नुगरो जठे बे उठे पाप छोड़ ने जाया करे। अरे। जणो आंगणो अबोट करो। करो। उणी टाइम में नारद जी काबू पग झेलिया विष्णु भगवान रा। अरे। के बाप जी मैं करूं किणने करूं? करूं। नारद भगवान ने विष्णु भगवान के रे थूं के बाग री मूळी है। अरे। मृत्यु लोक में। हाँ। मैं जा न अवतार लियो। अरे। तो मोने ही उठे जा न गुरु करणा पड़िया। राम कृष्ण से कौन बड़े, वे भी गुरु कीन। अरे। हैं, राम कृष्ण से कौन बड़े, वे भी गुरु कीन। अरे। अरे भाई तीन लोक रा वे धणी पण गुरु आगे आधीन। तो के बाप जी आप को जके मैं गुरु कर दूं। अरे। भगवान विष्णु बतायो मृत्यु लोक में मोटो हेर। हेर। उज्जैन जैड़ो। अरे। उण हेर रे दरवाजे जाजो, पहलो ही आदमी मिले उणने थे थोरे गुरु कर दीजो। उण शहर रे दरवाजे आया। अरे। गेट माथे जोये, कीर ऊभो मच्छियों री ओडी भरियोड़ो। अरे। भगवान नारद के रे इणने तो गुरु नी करूं। जीव मार मार न ओडी भरी है। अरे। पाछा गया, विष्णु भगवान पूछ्यो, नारद जी गुरु करिया? अरे। के बाप जी करूं किणने, कोई मिलियो ही कोनी आज। अरे। के कोई बात नहीं, काले कर न आओ। अरे। बीजे दिन गया, उण हेर रे दूजे गेट जा न ऊभा रिया। अरे। दूजे गेट ही वो कीर मच्छियों री ओडी भरियोड़ो ने ऊभो। ऊभो। भगवान नारद के रे बेटो तो काल ही तैयार, आज ही तैयार। तैयार। इणने तो गुरु नी करूं। भगवान पाछा आया। अरे। विष्णु भगवान पूछ्यो, नारदजी गुरु करिया? अरे। के बापजी करूं किने, कोई मिले जणो। अरे। के कोई बात नहीं। खमा। काले जाओ, काले गुरु करन आजो। आजो। पण काले खाली हाथे पाछा आजो मती। तीजे दिन गया उण हेर रे तीजे गेट जान ऊभा रिया। अरे। तीजे गेट ही वो कीर मच्छियों री ओडी भरियोड़ो ने ऊभो। अरे। भगवान नारद तो देखे उण कीर ने। हाँ। अन कीर देखे नारद भगवान ने। नारदजी ने, ओ जाणे ओ अठे क्यों आयो, ने ओ जाणे ओ अठे क्यों आयो? जेड़े उण गेट रे माथे बीजा कीर बैठा लेण लगायोड़ी, ओडियों भरियोड़ी मच्छियों री। अरे। मच्छी री मार्केट लागोड़ी। हाँ। वे के रे भाई, तू नवो आदमी कीकर आयो, अठे तो मारी मार्केट लागे। अरे। वो के रे बड़ा आदमी, 3 दिन होया किणी नुगरे रो मूंडो दीठो है। दीठो। 8 आना री मारे गिराकी हुई कोनी। हुई कोनी। घिरे 3 दिन होया टाबर भूखों मरे। अरे। भगवान नारद कोनों कोन हुणियो। अरे। भगवान नारद के रे 3 दिन होया, 3 दिन ही दिन ऊगते ही पहला मूंडो हूं बताऊं। बताऊं। नुगरे रो इतरो अपराध है। अरे। नारदजी जान काबू पग झेलिया उणा कीर रा। खमा। हे बापजी, मने चेलो बणा दो। अरे। वो कीर के महाराज, थे ब्रह्मा पुत्र हो। हाँ। थे थोंरे कोई बीजे ने गुरु करो। करो। मने गुरु करो। अरे। पछे थोंरे मन में घृणा पैदा होई। होई। के मारे गुरु केड़ा, मच्छियों मारे। मारे। मारे तो महाराज ओ मच्छी मारणो धंधो है। अरे। अन थोंरे पछे घृणा पैदा होई, नी तो थे थोंरे कोई बीजे ने गुरु करो। करो। भगवान नारदजी तो काबू पग झेल दिया। अरे। के कई गमाया बाळे भोळे, कई गमा दिया अजोण। अजोण। ने कई गमाया बाळे भोळे, कई गमा दिया अजोण। अरे। अरे रामजी रे नाम री मने मोड़ी पड़ी पेचोण। गुरु उपदेश ले। अरे। अन मृत्युलोक हूं पाछा देवपुरी में गया। हाँ। गेट रे माथे जय और विजय। अरे। भगवान रा दो गण ऊभा। ऊभा। धके देव सभा बैठी। अरे। अन वे मोंय बड़ते ही उणे पकड़ियो बूकियो नारदजी रो। अरे। किधर जाओ? के मारे देव सभा में जाणो। खमा। तो के नुगरो आदमी अठे अलाऊ कोनी। तो के गुरु कियोड़ा है। हाँ। के महाराज, किने कियोड़ा? अरे। के हमार करना है। हाँ। के किने कियोड़ा है? अरे। अरे के गुरु कियोड़ा है। अरे। के महाराज, किने कियोड़ा है? हाँ। के गुरु तो करिया पण। पण। भाई देवता हंसी कीर रो नाम लेवां तो। अरे। पण कहतों ही भगवान विष्णु हामे बैठा। अरे। के भाई, थे गुरु रो अनादर कियो। कियो। गुरु रो अपमान कियो। अरे। इण वास्ते तने 84 भोगणी पड़ी। नारदजी तो उठूं घिरिया पाछा। अरे। देख कीर रे पगे पड़िया। हाँ। के भगवान रे मूंडे हूं मने 84 रो सराप वे गियो। भगवान कीर हमजावे। अरे। के भगवान हिनोन री तैयारी करता वे। हाँ। जणो जान पूछो भगवान ने के बापजी 84 वे जी केड़ी? केड़ी? कीर हिकाया, नारदजी गया के बापजी 84 केड़ी वे? अरे। भगवान विष्णु एक चित्र कोरियो। हाँ। फोटू। अरे। हाथी रो। खमा। हाथी रो फोटू कोरियो जको आधो पाड़ो तो हाजो। अरे। अन आधे में बेटा कीड़ा कलबले। अरे। पूछ्यो, बापजी ओ? हाँ। के ओ 84 रो अक्रमी जीव है। जीव है। जिणे गुरु कर परा। हाँ। अन पछे जके गुरु री भूंडियों कीनी है। कीनी। उणा एड़ा हवाल है। अरे। के बापजी अन पूरी 84 आई री हाथी में? अरे। के गेला, ओ तो सैंपल बतायो। हाँ। तो के बापजी पूरी कोरे ने बताओ। बताओ। भगवान विधि विधि प्रकार हूं पूरा 84 रा खंड कोरिया। अरे। अन भगवान हिनोन करने जावे। हाँ। अन नारदजी पूछे, बापजी, आ पूरी 84? अरे। भगवान रे श्रीमुख ऊं निकलियो के आ पूरी 84। हमें उण फोटू रे माथे अळेटे गट्टा खावे नारदजी। अरे। भगवान हिनोन कन पाछा आया, कों करे रे नारद? हाँ। के बापजी 84 काटूं। काटूं। के यूं कीकर काटे? खमा। के आपरे कर कमलां ऊं कोरियोड़ी। अरे। अन भळे अळवेटो काटूं। अरे। थे देखो कि नी देखो? हाँ। नी तो थोंरी आंखों थकी काट दूं। काट दूं। भगवान विष्णु के रे, एड़ो थने हिकायो किणे? अरे। के वे मच्छियों मारणवाळा कीर है नी, मारे गुरु महाराज। हाँ। वों कृपा कर दी। अरे। नहीं तो मने हकीकत री 84 भोगणी पड़ती। जणो लिखियो, जो जो जीव करे गुरु निंद्रा, उणरो संग नहीं कीजे। कीजे। अरे गुरु गोविंद री एक आत्मा एकण भाव वरतीजे। अरे वारी सतगुरु ने बलियारी। अरे। अरे म्हारी बिगड़ी दशा सुधारी, वारी सतगुरु ने बलियारी। नहीं तो मैं 84 देखी, बिन देख्यां डर लागे। लागे। अरे इतरी मेहर करो कमलापति, लिख दो मुख रे आगे। भांत भांत की लिखी धरण पे, लेट रिया ऋषि राई। राई। अरे नारद ने नारायण पूछे, आ विधि किणे बताई। अरे वारी है सतगुरु ने बलियारी। अरे। अरे म्हारी बिगड़ी दशा सुधारी, वारी है सतगुरु ने बलियारी। गुरु नारायण मंगल मूर्ति, भक्ति मुक्ति सदा सुखदाई। दाई। अरे नारद ने धीमर गुरु मिलिया, जण पल में 84 कटाई। पण एड़ो गुरु रे आस्तिक वे जणो वे। अरे। जैसे एक भाई देखियो, घिरे धंधो करणो पड़े। हाँ। ने बाबा बण जाऊं। हैं? पण एड़ो विचार वे तो करजो मती। अरे। बाबो और ते रोजो को हमें। हाँ। थे 100 घर हलाओ। अरे। अन एक मठ हलाओ। हाँ, बरोबर है। बराबर है। अरे। हमें वो सेलो बण गयो, पण सेले ने जावते ही कोनी गादी में थोड़ी बणावे। अरे। नंबर थोड़ी लागे। नी लागे। उण सेले रो कोम कहूं। अरे। मठ में झाड़ू लगाओ। लगाओ। गायों रा पोठा नोको। नोको। आवे जके मेहमान री सेवा करो। इने के रे बेटो, अठे तो घेरो ही काम हलो है। हाँ, डबल है। बेटी मिन्नी आडी को फिरी। अरे। हमें केड़ो करियो, अठूं जाणो तो हाथ री बात है कोनी। हमें उण मठ में रूल्स बणियोड़ो। अरे। नियम। खमा। एक दो रोटा बणे। अरे। एक सेले रे ने एक गुरु महाराज। अरे। पाछो 8 पोरूं पाछो सूलो जागे। जागे। इने के रे, केड़ो पग सूखो, घरे होता दिन उठते ही ब्रेकफास्ट करता। मैंडेटरी है, अनिवार्यता करी है कि भाई ये जको बाइक चलावे उणे हेलमेट पहननो अनिवार्य है। अनिवार्य। क्योंकि माथो है वो शरीर रो मूळ है। खमा। इणे मों इतनी छोटी छोटी नाड़ियों, आप आंखों नहीं देख सको कि इतना नाम री नाड़ी है। अरे। भाई, अठी री अठी परी वे तो आदमी रो मगज फेल हो जावे। खमा। उण आदमी रो मगज काम नहीं करे। जय हो। माथो शरीर रो मूळ है, वो हर जगह तक ही नहीं नवावणो। अरे। ओ तो महात्मा लिख्यो है, पहली नमन है मात पिता ने, उत्पत पालन करिया। खमा। और जुग जुग नमूं इण धरती माता ने, जिन पर पगला धरिया। धरिया। क्योंकि। अरे। संसार में भगवान है तो माँ और बाप है। माँ बाप हूँ बढ़ संसार में मोटो कोई भगवान है कोनी। सबूं पहली नमस्कार है माँ और बाप ने। बाप ने। मोटा गुरु करो, मोटा भगवान करो, माँ और बाप है। बाप, हाँ। और पछे इण धरती माता ने वार वार नमस्कार। जय हो। माँ रे ओदरूं आपणो जन्म वे। अरे। माँ सुंगा ने अपने बड़ा करे। खमा। पण आ धरती माता हारी जिंदगी आपणो पालन पोषण करे। खमा। और धरती माँ रे मों वा खमिया लक्षण है। अरे। आप देख लीजो, कोई मकान बणियोड़ो। खमा। बिल्डिंग बणियोड़ी। अरे। आप बॉम्बे है, कलकत्ता जाओ, जो मोटा मोटा टावर बणिया ना। अरे। 100 माळ री बिल्डिंग वे, उठी जान देखजो, झाड़ू उठी लगाणो पड़े। खमा। क्योंकि आ रज है नी, इणे मों इतरी नरमाई है, जो आ 16में माळे जाती रे। अरे। भाटो हाव छोटो ही वे तो पगों में ठोकरों खावे, क्योंकि उणे मों करड़ाई। करड़ाई रा लखण। रज उड महलां सढ़ी नरमाई रे काज। अरे। है रज उड महलां सढ़ी नरमाई रे काज। काज। अरे भाई, रोड़ा ठोकर खाते वे करड़ाई रे काज। काज। जणो के नमो नमो धरती माता ने, जिन पर पगला धरिया। अरे। अरे साधु भाई, बिना निमण कुण तिरिया। फिर महात्मा लिख्यो, नमो नमो गुरुदेव ने। अरे। अने हृदय उजवाळा करिया। करिया। खमा। पछे गुरु महाराज ने वार वार नमस्कार। अरे। हमें गुरु कया, माँ रे ओदरूं आपणो जन्म वे ने पाड़े कोई दाई वे नी, आपणे माथूं मल साफ करन फूंक दे, वा ई गुरु ज वे। खमा। स्कूल में पढ़ने जाओ माड़सा कने, अपने पढ़ावे वे ही आपणा गुरु ज वे। गुरु ज वे। अरे। और कोई धंधो बिजनेस सिखावे, वो ही उणो गुरु है। गुरु है। अन मोरे भेळा आवे, कोई मजीरा बजाणा हिखावे, वो ही उणो गुरु है। गुरु है। पण आप देख लो, सोरियों करणी हिखावे, वो ही उणो गुरु ज वे। अरे। बीड़ियों पीवणी हिखावे, वो ही उणो गुरु ज वे। गुरु ज वे। लेकिन सतगुरु महाराज री कृपा वे तो भवसागर हूँ बेड़ी पार हो जावे। पार हो जावे। इण वास्ते महात्मा लिख्यो, नमो नमो गुरुदेव ने, हृदय उजवाळा करिया। अरे। अरे घणो नमो इण सत री संगत में, जिन में जाए सुधरिया। सुधरिया। अरे साधु भाई, बिना निमण कुण तिरिया, ओ तिरिया। बस इण सत्संग ने वार वार नमस्कार है। खमा। और सत्संग आप देख लीजो, माँ गंगा में जाओ, हिनोन करो, जणो काया रा पाप झड़े। अरे। पण गंगा रा ही अगर पाप धोणा है तो गंगा ही इण सत्संग में पाप धोए। अरे। इतनी बड़ी सत्संग है। जय हो। और है गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज रामायण में हिंदी में अनुवाद करियो। अरे। और रामायण लिखी किणे? खमा। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी रो इण धरती रे माथे जन्म होयो उणसूं अरे। 60,000 वर्ष पहला। हाँ। वाल्मीकि स्वामी रामायण लिखी के एड़ो एड़ो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी रो इण धरती रे माथे जन्म वेला। खमा। वहाँ एक पहले पृष्ठ माथे आ लिखी बात वाल्मीकि स्वामी। अरे। कि संत मिलन को सालिए, तज माया अभिमान। अरे। और ज्यों ज्यों सरण सामे धरे, त्यों त्यों यज्ञ समान। जागण में सत्संग में एक एक पौंडो दो नी, वो एक यज्ञ रे समान है। समान है। हासे जी। खमा। नी तो नी शेरू माता दरबार में वो जागण राख्यो ने। अरे। जो जागण हो ने पाड़े कोई एवड़ रो ग्वाळो रहतो। खमा। उणे देखियो रे, जागण में जाणे एक पौंडो एक यज्ञ रे समान है। बराबर है, तो आज ओंपे ही जागण में हालो, बराबर। और रवोने व्यो, अनपढ़ आदमी हो, हाथ में एक डोरो लियो। अरे। एक पौंडो धरे ने एक गोंठ लगा दे उण डोरे रे। खमा। यूं करते करते जागण में गयो जड़े 99 पौंडा हुआ। अरे। 99 गोंठों लगा दी डोरे रे, डोरो घाल दियो खूंजे रे मों। जेब में। खमा। भागवती मार बैठो, बड़े प्रेम हूँ सत्संग कोनों श्रवण करी। अरे। मनूं बात ने मोनी। जय हो। बुद्धि हूँ निध्यासन करियो। खमा। और जागण पूरो होयो जणा आपरे एवड़ लारे गयो। अरे। देवयोग हूँ उण नगरी में राजा ने कुष्ठ रोग हो गयो। खमा। राजा साहब कोढ़िया हो गया। अरे। राजा हेणे हमजणे ने पूछे रे, मारे ओ कलंक कीकर झड़े? जय हो। जड़े मारे जोग जी जेड़े कयो, राजा साहब, किणी खमा। यज्ञ कियोड़ो वे। अरे। थोरे नोम माथे एक यज्ञ रो फळ कोई कृष्णार्पण परो करे। खमा। तो ओ कलंक थोरे परो झड़े। तो राजा उठे कांई नी कमी, राजा दिशा दिशा में आदमी भेज दिया। खमा। कि किणे यज्ञ कियोड़ो वे तो पकड़ने लाओ। लाओ। राजा रा आदमी दौड़े कि आओ, थारे साहब यज्ञ कियोड़ो है? कि भाई, मैं तो थारे नोम ही थारे कने हुणियो। वही। के जोगा जी, थारी।